Haunted, okay, this is haunted. Oh, I know! Look, over there. That's the cave. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We have victory. Oh, hey boy. Duty na bo. Ito no do. Ke mai zo le no. Duty na bo ka duty na ka do. Sa zo. Ke bon ka zo. Huh? Hello guys, welcome back. Welcome back to another video. We are going for an adventure to a cave. Enjoy the video, watch till the end. The journey has begun. Capital city ni, again ni. Pure village life. Ta ho zo experience we shole mena. Kage ne. La ga la vara. Chukde du pho ha ne. Ve ita zo lo ve zu zu na lo ve zu zu. Keve keve ve te la ve te la wo suma eh. Adventure chakore ha. Sumo ne. Dai pala ti sumo ta ge na. Khoi ba solo chance bra. Fox tan nge attack so chance bra. Dai pala sumo do to re. So don't skip the video. Watch till the end. Huh? Di kau phara. Ni, jawan tare ka ba ma. Hago ka ka la na. Ke so sudah. Guide lo jawan tare ka ba. Ito tour guide lo jawan tare ka ba ke di ra. Network lo haba ka di mo ko. Network. Wrong turn ni ko ba de ta. Hello, peacock jengol mo ka. Peacock jengol ko tu le ma. Ka de len da ka ra. Sübo powder ne. Rashi bino je otare. Reminder again, we are going to a cave. Don't know how big it is, but they say there is a cave. So we decided to go for an adventure. Hai, cave dukan han ta lo ra. Hare ito. Ma che lo no ra ra no. Che lo le. Ha no mo ke. Ngo mo che ta le mo. Eight thousand full bed yo. Eight thousand full bed ngo mo no mo. Ngo mo no ke na ke papi le. The view. Enjoy the view, guys. This is so refreshing. And look at me starting to sweat, burning some calories. Should I say, oh, tau da ma da. Shui ne orange hung da jo hung hung mo ha. Orange te da. Ka to ngala ka ne ka. Naga ma training. Khüba wo. Walking in the light, light of Jesus. Rashi hula yam chu. Gospel. Oh. Rashi view ka la man lo so da le lo ne. Ito chu ta ja Purul mai mai se. Phya mai mai hai. Je mai mai li tara. Ana handsome boy, Purul handsome boy. Phuba handsome boy. Maradona, Phuba Maradona. Liye opa. Ai to ha to India flag mo na ji ko ta wala mo. Tinan mark to ga de le de. Poi ko de ga. Thai la mo. We are enjoying the serenity of nature, refreshing landscape. This is really a blessing. Air pollution, capital city air pollution sira, sira di ni ta news chou la re. So ki biga ta mai ta, hello, nature khala ni ha ki ni fresh air to ta zo ba sele mana. Rado air pollution bai ko bai phu bare ni ku. Diwa hai le bilong kala ta le. Ti son view para da jilo kumno si si nala kumno si si lo nala ta bu re. Haunted house le hai bra na. Oh my God! Oh, hai hai de kilu bi jogan de cha. Hung da bilam sa. Hello, video ko de. Hotel brana, hotel de kili brana. Hai hai de kili ho bi. Ha lo tai re ji ba ta. Ko pe mi sa na yo ha lo mo bai kya ba ta lo ne. Hai re. This is the cave. Look over there. That's the cave. Excited mo, guys? Very excited. Wow. And cave libi mai ko phao ya ta wa bi pa de na. I think they even climb to the rock. Phaya ta bi de. Khal lo la mara ito. Khala lo poi mara. Khala lo poi ma. Hagade. Te kui ta li bukan yo sele. Hanko no ngor le ha ta. See, big one. Big stone also having. Big rock. Camera teni longo wisum dia be. Ha KFT tower hai. Kangi phi bra o. Very smelly. Hai, they are even partying from here, yeah. Look, cards. Hati ko lo wi pa lo ji ta ke. Hai, hati ko mai cards ko ta game sa da bra. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We have victory. Oh, so smelly, man. Look. Huh? Mai phi? One. Hey, mai phi boy. Hai nang ka ngi pa me. Oh my God. Mai phi, mai phi. Creepy chera mo. Very creepy. So come on, the smell. Ta. Cho yang ngo pui la le pa lo. Ki bela ko la lo bela ya. Ka chang ka ngi si ro. Very smelly. Ya, pui, le pui ro ngo lo ngo pui hu ba cho de. Hai. Pui cho to jo zo ya. Hai. Khubu khe tao ta zo de. Sü ta ta le cha pa lo, khubu khe ra ra la chi wa ta ngo pe msa da. Sübe ma, pha ma lang pao le sübe dou lu de ma da na. Dou lu de, tiam de, shui de. Scenery hai wei chi chi de. Na ra khu bo. Khu le. Sanya ya pare na. Scenery, wow. Oh my. Very pretty feather. Le, ngao pu, that's not the real one. Not the cave we are looking for. That's a cave, but there is another cave. So we are still looking for it. We don't know if we will be able to reach the cave we are looking for. Let's hope we can reach there. We will get more satisfaction if we find it. Uphill hogin tao ba re ta chana. Trekking, pure trekking. Cold. Ha, tai ta sia, yo, hai tai ta le. Oh, peacock ni na, peacock mali na, one peacock feather. Pula, ha? Simui ma. Wai song na, pai ta na. Hai pani po pui dai na ko. Awai mai ka ti tsu re ka le me me ko ne. Ow, ow. Ara. Careful. Wow. Finally, we have found the cave. The Chichokoro. Ah, it's not the cave, yeah. It's the perfume. This is a creepy place, yaar. Ni ta ngao lai re mo de cave ha. Zouchi phare ngao mo na ke mai. Ta ku ma da ku len ta nga len da. Sum la ni a hao ta wa ko wa ba ni. Beauty ve ngao mo hi zama. Open space ta re ba sa de ke. Wide open spaces. Guys, thank you for watching. Unfortunately, we couldn't reach to the cave. But this is not the end. We will come back again. For now, we will go back to our respective places. If you are a new viewer, stay tuned for another video. Please like the video and share or even subscribe. Consider subscribing. Until then, take care. Until then, take care.